Joto no aini channel wo phai kaham yaphaih ou. Taoh bo tini yo chung 12 tarik January 2025, boro chung kotma kta keha kasa phaimo khe chung sakhnale ma khe bo se. Chini Bru Hills Region no khoh tongmo Santipur para, boro ni chung keha signboard kailai phi ou. Bo kailai thing yo tongphi nai khe chini Bru Hills Region ni president Bronnang Chomendro Reang, akhe chini para, chung para sur hingmo dei yo, para sarere hingmo dei yo, Haksem para ni brao pho no tini bo salhan sal wo no chung pal khe ye banner rao chung kailai ou. Boro khe brao khaoh bai ni para ni YBA mthoh bai, chini Santipur para ni YBA mthoh khe ye chung pal khe no kailai ou. Hing khe jo khe chung saja wo khe ye bo aro ni bsing yo tma tma se nang hingmo khe chini YBA ni mmung no tui ye aboro soising phi ou. Hing khe para establish, para mphuh wo khe yag hingmo ma rao aro soising ou, para mphuh kha hingmo ma. Abo ni khuiphi khe chung chini sningmungma para ni mmung, akhe chini chung buktui hatheh wo tong hingmo ma abo rao soi ye, abo dei rao khe, abo para bai, akhe Haksem bo para khongnoi se chung para sur wo se chung poila ma skang kaimo klái tong ou, hing khe boro wo chini kauthai thai ni Bru Hills Region wo tuithe tuidul tongnai mphang nai bung kotma thai thai ni aboro kchaih ruh ou, abo video clip rao pho khna nrao no phnuh ye ri nai, hing khe bung kchaih ruhmo khe, bodei khe no chung jan jan para ni siphlai tongma bai ru, saoh ni jati phung thou, boro ni ching yo khe bo para kathaohmo, boro ni ching khe bo para hahsing phaimo hingmo ma rao si tongnaima, abo are hing ye bo signboard no chung para bai para bai kailaimai khe hamnai hing ye bini region ni brouh rao no pho bo video ni ching yo bung kchaih phi ou. Akhe boro wo Santipur ni YBA president song, akhe Haksem para ni ching yo YBA ni houhgra rao, hing khe central sub headquarter ni body bai krung tongnai rao, are khe ye phai ye boro wo signboard kailai phi ou, hing khe aro kotma thai thai ni brao sa ye, ang video clip rao pho no phnuh ri nai, hing khe nrao banner soimo rao pho no bo video ni dei khe nai ye chini banner nuhsoingmai nai. Hing khe chung khakchangmo kaukma le bo sei, bodeima samung kaham rao no chung tuisa ye tanglaimai khe being nuh ye chung pho no, chung no pho brao pho are khe sa ha hingmo ma kautma rao, are khe raisa lai ha hingmo kau rao being pho nai ye si tongnai hing ye bodeima video no ang nrao buskang wo tuibi ye ma phai mi sei. Hing khe chung je jat nung pho chung baja tong sni, join tong sni yo, chung Bru baja mthoh hing ye bahcha ye samung kaham tang nang ou, akhe mai msing le chung jati yo khasalai ye, maya onglai ye, je jat haba kaham wo chung yapri thanng ha khe ye hinng le nang ou hing ye chini Bru Hills Region ni YBA bung kchaih ruh ou. Khe tini ni bo chung signboard kaimo ni sal din tarik khe, tini yo khe 12 tarik January 2025. Hing khe bo bosi ktangmo dei no chini samung kta rao pho rairuh rairuh khe laithanma video rao pho no nuhmai khna aini channel wo. Aboro chung bo Bru Hills Region bo para khongchaihma ni chung sport conference khe region wo keha khuikhlaimo rao no nuhmai khna. Bodei khe no chung saohthaihmo bai haba kamo rao nuhruh nuhruh khe nuh asa phai ha. Chini houhgra kaham, zagra kaham chung no tuithemo hammo bai chung no brao yakthaoh ya, mkhuthaoh ya khe ye dage ye tuithemo hammo bai se bodeima kautma kaham kaham rao chini thing yo kasa phaimai ou. Are hing ye brao no khakchangmo hambai yaphai ye, nrao buskang wo video sa maha tuibi ye ma phai mi sei, simo rungmo kautma sani kuni hing ye phaimo kau pho nung ya, siya rung ya hing pho, jati ni keha haba kamo ma no tuisa ye, tui ni man baoh panda wo, tuisa ye joto no phnuh man baoh panda wo, video keha ma snam sei. Khe bo video clip nai nai le rana, tini yo banner kailaimo, akhe aro wo houhgra kautma kaham kaham samo rao. Hing khe nrao bo video no kathai han nai tong di, joto no aini channel nai tongmo baoh wo khakchangmo hambai yaphai ou. Joto phai kaham ta, tini nrao ro satung ktorma rao bor khe phaipai tongmo, tma jama ni karon no khe ma phailai mklái. O, bo khe chini jang Santipur para ni ching yo phaimo khe, Haksem para no joto nuhpai tong khna. Hing khe jang Haksem para ni ching yo phaimo khe bu Santipur hing ye chung soilai ou, bo chini Haksem para bai ba Santipur para ni keha boro khe border. Bo border wo chung signboard kailaimo, abo ma no chung bo YBA ni dei khe ye chung bo no kailai mi. Khe boro chini para bsa ni ching yo poila para kha hingmo ma rao bo son rao pho soipai tong ou chung. Abo dei ma khe ye no chung joto je thing para wo pho, joto suh je region kha ye ba branch boi yo ni je daito tui ye tang tongnai rao pho, bodei khe ye para boi para boi ni joto, para bai para border wo bodei khe ye signboard abo no kailai naima, abo ma rao pho joto no pho ma siri phi ou. Khe bodei khe no chung samung no tanglaimai khe chini YBA ni dei yo hama no hing ye joto no pho kau ma kchaihmo. Abo ma rao khe chini, bo chini region wo ni bsing yo pho, bo khe chini South Hailakandi Assam, Bru Hills Region, khe boro taoh wo poila wo chini, bo region wo kaimo ma le taoh khe taoh wo no boro poila kai tong kho chung, tre tre para pho no chung bodei khe kai man bo panda wo chung haba lalai tong ou taoh wo. Bo tini kailaimo ma le buktuima zaga thai yo so klái tong. Boro khe Hakchem bai ba Santipur ni border wo. Simana. Taoh bo nrao bahcha tongmo khaoh bai khe bo khe mjang khaoh bai phai ye poila nuhphaimo klái. O, bo khe jang Santipur, Kolalian Santipur ni ching yo phai ye poila nuhphaimo Hakchem wo hahphaimo ni bo khe ong ha. Boro souhphai khe Hakchem para jepho poila malai phai tha hing ye, boro kaimo ma de klái. Abo ma. Bas, bas, khakchang ha khe ta. Imo ma le tma jama ni karon no khe ye tma jama kaukma no tui ye tma jama khe ni hing ye phailai mklái ta. O, bo khe chini Santipur bai Hakchem para ni border, mane simana wo ha, boro chung signboard kailaimo. Hing khe para establish poila, para poila para khamo ma rao chini son rao soi tong ou. Abo son rao pho no joto nuhpai khna. Khe bo chung jang ching yo, Hakchem ching yo jokhon ni poila hahphaimo khe Santipur jang bai bo, ar khe mane simo ma. Khe bo signboard no kailai ou. Khe kailaimo dei no chung YBA ni ong ye chung joto kailai ha. Akhe chini bo Hakchem para ni Chudri bung pho no tongphi ou, Gongajoi hing ye mmung khe. Hing khe chini bo Santipur para ni branch president bung tongphi ou. Khe bo chini Hakchem para ni keha bung khe, chraiha rao no phrungnaima teacher ong ha, mane satro no phrungnai rao. Bung khe mastor ong ja ha chini hathái yo ni. O, abo ong khe nrao boro kailai phaima le nrao para khongnoi chouh mile lai ye se kailai gramo kaukma sang tong khnalai ne. Bo khe Hakchem para ni, mane unit ni YBA rao bai, akhe Santipur ni unit YBA rao. Abo rao chung chung salai ye, bo ar khe signboard kailaimo ha na bo khe border wo. Jang baikhlai khaoh khe ba le, Hakchem, jang chini baikhlai khaoh ba khe Santipur, bodei khe kailai. Jang khaoh bai le, jang khaoh bai poijon ton ching phai ye, poila jang Santipur thanngphai ma khe, ong thanngmo ma klái, para khomsuhma maibi sing yag ye, phai ye, nuh phaimo klái bo khe. Jang ching yo khe chini Bru para last kathaohmo khe Rema para, abini Sena para, abini Tuiya para, Tuiya para laiphai khe Zion, Zion laibi khe Boikhonto, Boikhonto laibi khe Hakchem souhphaimo. Hakchem paimon khe boron jora wo Hakchem, boro khe Santipur ni border souhphaimo ong ha. Boron jora khe Santipur poila hahphaimo, laibi ye thanngphaimo ha ne. He aro bai ye joto chini YBA ni joto suh je para boi para boi je ni branch kha tongnai rao, ba region kha tongnai rao, bodei khe janja ni para bai para, bodei khe signboard kailai ye, para ni establish poila wo biphuh wo para kha chá ya. Hingmo ma rao ching yo chung naikhouhlai ye, soikhouhlai ye, bodei khe signboard kailaimai khe hamnai hing ye YBA ni dei yo kchaih yo kauthai ha joto no. Khakchang ha khe.